Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e punua elefane tote, kua fai fakaholoaga kua taute ke toka i Niue, ke he puhala puipui, ke tolu e mahina, kua kamata tuai haana fenoga ki Niue. Ko e elefane 8 e tau, ko Anjalee, amanaki ke fenoga, ke tuku fenoga 12 e tulā haana ki Niu Silani, mai he motu ko Sri Lanka. To matutaki haana fenoga mai ke he motu. Ko e fakaholoaga nei, kua tokologa kua fiafia, kua amanaki ke hoko mai e elefane nei he aho pogipogi ke he motu, ti taha nei he tau mena talahaua, ha ko e elefane fakamua nei kua tamai ke nofo i Niue. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, lahi e fiafia he motu ke fakafeleveia a ia. Amanaki foki he talahau e ia, ke moua falu a gahua ke lata mo e tau tagata, ha ko e fakaholoaga nei, ti pihia mo e tau puhala fakaako ke lata mo e tau fanau mo e tau tagata he motu. Fiafia foki he talahau e ia, ha kua gahua kau fakalataha e matakau he Auckland Zoo ke moua e tau mena nei. Ti amanaki foki ke maeke he tau fanau aoga ke o atu mo e kitekite ke he tau aho i mua, mo e fakatutala ke he tau tagata leveki atu ki a Anjalee, ke moua falu a tau fakaakoaga ke he magaaho ka taute e tau fakaholoaga haana. Taha e ole fakamolemole ke he tau tagata motu kua nākai maeke ke o atu he aho pogipogi ke he malē vakalele, ti pihia foki ki Avatele, ka e amaamanaki ke he tau aho i mua, ke liu tuku atu e tau fakailoaga, ko e tau magaaho fē ka hafagi mo e fakaatā ke o atu ke mamata atu ke he elefane foou nei. Lahi e hatakiaga he matakau puipui moko he motu ke he tau tagata fenoga evaeva ke he tamaiaga he tau fua lakau mai he motu ko Niu Silani. Ko e tau fakailoaga mai he faahi gahua ha ko e tau lekua ne kua moua i Niu Silani e falu a tau lago fua lakau fa moua i Ausetalia ne fakahigoa faka-Peritania ko e Queensland fruit fly. Ko e lago nai lahi e kelea ha kua mafiti ke moumou e tau fua lakau. Ko e tau faahi tapu kūkū kua mole, ne fifili he matakau Auckland City Council ke hiki e matakavi fa taute e Festival of Pasifika i Western Springs, ke fakahoko ki Manukau, ha ko e puipuiaga ke he lago fua lakau nei kua moua ke he matakavi i Grey Lynn. Ko e tau hatakiaga he faahi gahua puipui moko he motu, kaeke ke fai tagata kua manako ke moua fakalaulahi e maamaaga ke he tau fakaholoaga ke he tamaiaga he tau fua lakau ke he motu, ti matutaki atu ke he faahi gahua fonua, ke he ofisa puipui moko. Ko e tau manatu tupetupe, ha ko e lahi he uha ke he tau magaaho kua mole, tau pukū lagi mo e hila, ti pihia ke loka lahi e tahi, pihia foki ke he magaaho nei. Pehē e faahi fuafuaaga matagi, ko e tau lekua nai kua moua he motu, ha ko e afā ne tō ke he tau motu Vanuatu mo e falu foki. Ko e afā nai kua malikiti hake malolō he aho nei ke he veveheaga 5. Ko e malolō ia foki e afā ko Heta, ne lauia a Niue he tau 2004. Falu a tau hokotaki mai he motu, kua malona falu e tau vaka mo e tau koloa futi ika. Pehē e tau hokotaki mai he faahi fuafuaaga matagi, ko e tau matagi malolō, nākai amanaki ke tūtū hifo ke he okioki faahi tapu. Kua amanaki tuai ke fakamanatu he tau fifine aho he tau fifine he lalolagi, a pogipogi ke he fale tolo Makini. Mahuiga lahi foki e fakaholoaga he aho, ha kua kau fakalataha mo e tau mamatua fifine ekepule, ko lautolu kua tutū ke he tau viliaga, pihia ki a lautolu ke he tau fono takitaki maaga. Kua amaamanaki e fakaholoaga nei ke kau fakalataha e tau mamatua fifine oti he motu. Kua fakamatapatu e aho he tau fifine katoa mo e tau fifine he lalolagi, ke he Isle of Bahamas mai ia he Caribbeans, mo e amanaki ke fakatātā e tau lanu fulufuluola he motu nā ke he siviaga he tau tauteuteaga tino. Ko e aho he tau fifine he lalolagi mo e matapatu manatu, Make It Happen, kua amanaki ke fai manatu fakaohooho ke he atihakeaga he tuaga he fifine. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Manako e faahi fakapuloa ke fakahako e taha he tau vala tala ne fakatoka atu ai he Pō Ua he faahi tapu nei, ke he vala tala mai he tau hokotaki he Fakafiliaga Tokoluga ha Niue. Ko e vala tala ke he taha he tau hokotaki ki mua he fakafiliaga, kua uta kehe he fakafiliaga, nākai hako e mena nei, ha ko e hokotaki nei kua uta kehe he faahi leoleo, ha kua nākai katoatoa e tau kumikumiaga ke he lekua ne tupu. Tuku atu e tau fakamolemole he faahi fakapuloa.